Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! «Эдебиятдин кимел» тӀвар алай передача гузва чна. Малум тирвал, гъиле авай йис лезги шаиррин, писателрин юбилейралди девлетлу я. Кьилди къачуртӀа, чавай лугьуз жеда хьи, алай йисуз лезги литературадин классик Етим Эмина, Хуьруьг Тагьира, Зияудин Эфендиева, Абдул Фетегьа, Алибек Фатахова, Пакизат Фатуллаевади ва гзаф маса чи шаирри, писателри чпин юбилеяр къейд ийизва. Къе заз инал рахаз кӀанзава чи лезгийрин виридалайни рикӀ алай шаир, лезги поэзиядин классик Етим Эминан уьмуьрдикай ва гьадаз бахшнавай шииррикай. Алай йисуз Етим Эминан 185 йис тамам жезва. За сифте нубатда лугьуз кӀанзава хьи, Етим Эмин чи Ялцугърин хуьре дидедиз хьайиди я. Заз куьрелди са кьве гаф гьахьтин шаир дуьньядиз гайи хуьруькайни лугьуз кӀанзава. Лезги поэзиядин экуь чирагъ Етим Эминан ватан ва адан вири камаллу уьмуьр кечирмиш хьайи багъри чка тир Ялцугърин хуьруькай чаз малум тир сифте делилар 1734 лагьай йисуз чулахъ Сурхаян аксина Надир шагьди Къазикъумухдал гьужум авур вахтунал гьалтзава. Шагьди вичин рекьел дуьшуьш хьайи лезгийрин гзаф хуьрер дарбадагъна. Са шумуд хуьряй катай инсанар кӀватӀ хьана, абуру битав Ялцугърин хуьрни тешкилна. Ялцугърин хуьруьн диб кутурбур Кьеандай тир Керимрин тухум яз гьисабзава. И тухумдиз Хашарин тухумни лугьузва. И тухумди сифте ина бегьерлу чилер цаз хьанай. Ахпа абуру яшамиш хьун патал ина кӀвалерни эцигиз башламишна. И тухумдик 19 лагьай асирдин юкьвара Цилингай букӀайрин, гуьгъуьнлайни КӀиридай аразрин, КӀеледилай цӀиарин, гьакӀни маса тухумарни акахь хъувуна. Етим Эминакай хуьруьн къази хьайи чӀавуз Ялцугърин обществони арадал атана, адак Бигерин, Макьарин, ЦицӀерин ва ХпитӀрин хуьрер акатзава. 19 лагьай асирдин эхирра Ялцугърал 45 кӀвал алай, ина 283 кас яшамиш жезвай. Советрин властдин девирда Ялцугърин хуьрени совет тешкилна. Адак Ялцугърин, ХпитӀрин, Кьеанрин, Бигерин, ЦицӀерин ва Хутаргърин хуьрер акатзавай. Хуьруьн советдин сифте председателвиле ялцугъви Межидов Межид хкянай. 1936 лагьай йисуз Ялцугърин хуьре Етим Эминан тӀварунихъ галай колхоз тешкилна. Адан председателвиле Мирзоев Гьажибала хкяна. Колхоздихъ 900 гектардилай виниз мулкар, 800-далай виниз лапагар ва гзаф кьадар малар, балкӀанар авай. Ялцугъвияр магьсулдарвилел, малдарвилел машгъул жезвай. Советрин властдин йисара хуьре школа, поштунин отделение, клуб, библиотека кардик квай. Ватандин ЧӀехи дяведин йисара Ялцугърин хуьряй 67 кас фронтдиз фена. Абурукай 40 кас Ватандин азадвал патал кьиле фейи женгера игитвилелди телеф хьана. Хуруйрал гьукуматдин орденарни медалар алаз хтай 27 кас ислягь зегьметдив эгечӀ хъувуна. Лагьана кӀанда, Етим Эминан ватан тир Ялцугърин хуьр булахралдини девлетлу я. Хуьруьн мулкуна 18-далай виниз булахар ава. Агъсакъалрин лугьуниз килигна, абурукай Хтумрин ва ЗуькӀуьдин булахар Етим Эминан рикӀ алай булахар тир. Гьа булахарни Етим Эминан кӀвалериз мукьва тир. 66 лагьай йисуз Ялцугърин хуьруьн жемят чилер зурзуникди Аламишди тӀвар алай чкадиз куьч хьана. Ялцугъвияр Эминхуьре маса са шумуд хуьруьн жемятдихъ галаз гьуьрметлудаказ яшамиш жезва. За къе дамахзава жувни Етим Эминан хайиди тир Ялцугърин хуьре дидедиз хьунал, гьана жуван жаван жегьил вахтар кечирмишунал. Зун, гьелбетда, жуван багъри ерийрал йиса кьве-пуд сеферда хъфизва. Гьана алатай йисуз хъфейла, за Ялцугърин хуьруьз бахшнава ихьтин чӀални кхьена. «Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я». Гьа шиирдиз гьахьтин тӀварни гана за. Кьеандай тир Хашари диб кутур, мадни атай тухум бакӀаяр лугьур, цӀиарини аразри бине кутур, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. Авай вичихъ Земземдин цин булахар, кьуд пад язва гегьенш мулкар, къузаяр, мал-лапагдиз жагъин тийир яйлахар, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. ЦӀицӀер, Сараг, Кьеан, Бигер къунши тир, кьилихъ галай макьарин вир дерин тир, кумарин кӀам гатузни кваз серин тир, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. ЧӀурухрин пӀир, пак чкаяр бул авай, рагарин хев, Агьмад гатай тӀул авай, гьар са емиш, берекатлу зул авай, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. Инсан жени гъил къачудай хуьрелай, Эминан сур зияратдиз элкъвенвай, гьич садрани виш тефидай рикӀелай, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. Етим Эминаз вичиз бахшнавай шиирарни за пуд шиир кхьенва, гьабурукай са гъвечӀи шиир «Хьанай вун, Эмин» за инал кӀелиз кӀанзава. ЧӀехи устад чӀалан, виридаз масан, къазини хъсан хьанай вун, Эмин. Халкьарин дамах, кесибрин даях, эллерин панагь хьанай вун, Эмин. Акьулдиз дерин, рахунриз ширин, бахтуни серин хьанай вун, Эмин. Асирар фида, якъин заз чида, шииратдин чирагъ яз амукьда Эмин. За инал лагьайвал, Ялцугърин хуьр 66 лагьай йисуз Эминхуьруьз куьч хьана, ана са шумуд хуьруьн жемят яшамиш жезва санал, гьа хуьруькай исятда шегьердиз ухшар тир хуьр арадал атанва. Хуьре социальный месэлаяр гьялизва. Ана вири куьчейра, чӀехи пай куьчейра къир цанва, хирхем вегьенва. Хуьре общественный хъсан дараматар ава. Гьич са бязи шегьерра авачир хьтин пуд мертебадин школа эцигнава, хъсан парк, аллея ва ихьтин маса дараматри хуьр шегьердиз ухшар гъанва, а хуьрел дамахзава. 1998 лагьай йисуз виликдай Аламише лугьузвай хуьруьз Эминхуьр лагьана тӀвар гана, и карни авурди язва хуьруьнбурун тӀалабуналди. И кардал къе хуьруьнбури дамахнизва, Эминан тӀвар гунихъ галаз гьа хуьруьз гьуьрмет, берекатни артух хьанва. Гила за кӀелзавай шиирдин тӀварни язва «Эминан хуьр». Етим Эминаз эцигнавай, хуьруьн кьилихъ гуьмбет галай, гьахъ-адалат бине авай абад я къе Эминан хуьр. ХпитӀарни Кьеан, Бигер, Хутаргъ, Ялцугъ, гьакӀни ЦӀицӀер, эвичӀнавай дагъдин хуьрер, авадан я Эминан хуьр. Къир цанава куьче-куьче, дуьзмиш хьанва гьар са магьле, гьуьрмет-хатур аваз хуьре, мублагь я къе Эминан хуьр. Уьзуьмлух я са пад вичин, са пад багълар нуьгвед ичин, гьикӀ дамахдач за чи хуьруьн, берекатлу Эминан хуьр. Мадни авай тамар-мулкар, къарасуяр, кьуд пад ятар, вич шегьердиз хьанвай ухшар, гъвечӀи ватан Эминан хуьр. Мел-мехъерин хьанвай майдан, яшаризни тир вич жаван, вун акваз зун жезва кӀубан, заз играми Эминан хуьр. Эминан хуьр, Эминан хуьр, мадни абад хьурай зи хуьр. Етим Эминан ктабар, зи кӀвале хьтин библиотека авайди, ктабар кӀватӀнава, 300-далай виниз ктабар ава. Гьана еке тир чка кьазва Етим Эминахъ галаз алакъалу ктабри. Кьилди къачуртӀа, заз Гъалиб Садикьиди, Агьед Агъаеви акъуднава, атӀа вилик йисара кьве ктабни зи библиотекада ава. Куьгьне, фад акъуднавай ктабар я, жилдерни аламачиз, гьабур зи кхьинин столдал кӀвале ава, гьамиша алай ктабар я. Мадни зи библиотекада авазва, чи гьуьрметлу Куьреви Мансура акъуднава Етим Эминан гьадахъ галаз алакъалу ктабни, гьамни зи столдал ала. Мадни Етим Эминакай гзаф шаирри шиирар кхьенвайди я: чи Майрудин Бабаханова, Азиз Мирзебегова, Сажидин Саидгьасанова. Гзафбуру. Гьа ктаб, гьа шиирарни за кӀватӀнава, кӀвале жуван хуьзва. Гьа и шиирар за, лугьудайди хьи, жуваз ашкъи-гьевес авайла кӀелзава. ТӀимил кьван гуьгьуьл сефил хьайила за гьабур кӀелзава. Гьа шииррикай заз Етим Эминан гзаф шиирар хуралай чир хьанва. За гила «Лагьайдини Эмин я» кхьенвай шиир, гьа шиир ктабар кӀелайдалай гуьгъуьниз. И зи гьар са бендина пуд лагьай шиир язва Етим Эминан шииррай къачунвай цӀарар я. Гьар бендина пуд лагьай цӀар. Лагьайдини Эмин я. Гатун югъни кесиб касдиз серин я, ви шииррин мана-метлеб дерин я, вил атӀудач, дуьньядихъай ширин я, лагьайдини чи рикӀ алай Эмин я. Гьамишанда кӀула залан пар хьана, жегьил уьмуьр са югъ такваз дар хьана, гила хуьряй экъечӀдани кӀвал гана, лагьайдини чӀалан устад Эмин я. Азардихъди беден зайиф хьайиди, ирид йисуз меса гьатна кайиди, вучиз халкьнай зун бахтсуз яз Халикьди, лагьайдини сагъ чандакай Эмин я. Шадвални хъвер са бахтлу югъ такурбур, бес рекьидан ажузбурни набутбур, заз сабур гуз вун куьз шада лугьурбур, лагьайдини гъам-дерт хьайи Эмин я. Вучиз хана вун виридаз кӀан хьана, хва-стхани физ виликай къвал гана, тӀебиатди вучиз заз пис тӀал гана, лагьайдини рикӀ тӀар хьайи Эмин я. МуьтӀуьгъ тахьай вахтаризни ханариз, уьмуьр фейи сад Аллагьдиз ялвариз, айиб мийир инсан я лагь дустариз, лагьайдини гьал перишан Эмин я. Шиир кхьин йикъан-йифен кар хьайи, рагъ алай югъ мичӀи хьана дар хьайи, за вуч ийин, дустарни бейзар хьайи, лагьайдини чӀалан устад Эмин я. Гьахъсузвилиз акси хьана экъечӀай, девлетлуйрин фин тавур гьич вегьтедай, бенде авач гьал гьикӀ ятӀа аквадай, лагьайдини чи рикӀ алай Эмин я. Туьквезбаназ муьгьуьббатдин чӀал кхьей, яр акурла сефил рикӀе цӀай куькӀвей, гьич са касни бахтикъару тахьуй гьей, лагьайдини рикӀ тӀар хьайи Эмин я. Ялцугърин хуьр зи хайи тир бине я, ЯркӀи пата адалатдин чешне я, лагьайдини чаз багьа тир Эмин я, асиррани амукьдайди Эмин я. За винидихъ лагьайвал, Ялцугърин хуьр булахралди девлетлу я. Инал за тӀвар кьур ЗуькӀуьд булах, гьа гьабурукай са булах я. Гьам Етим Эминан кӀвалелай са 400 метрдин винелди ала. Гьа Етим Эминан чилин хандакӀар, абур къени алама гьанал, хандакӀар янавай чкаяр. Гьа яд хкана гила Етим Эминан кӀвалерилай агъа патал хуьруьн юкьвал хкана са кас яшамиш жезва хуьре, вичи мал-къара хуьз, гьа касдибур хкана гьанал хуьруьн юкьвал, гьа и булахни. ЗуькӀуьд булах. Куьгьне хуьруьн юкьни-юкьвал алай булах, гьикӀ я ви гьал, зун кьил чӀугваз хтанвайвал, Ялцугърин ЗуькӀуьд булах. Ширширдин ван хьайила ви, рикӀ гьиссерив ацӀана зи, вуч ширин я хайи ери, Ялцугърин ЗуькӀуьд булах. Тамун гапӀал бине хьанвай, яд михьи я дадни галай, тариф тавун жедан завай, Ялцугърин ЗуькӀуьд булах. Эминазни тир вун масан, чӀал кхьенай гьакьван хъсан, Туьквезбаназ хьайи дарман, Ялцугърин ЗуькӀуьд булах. Гвазвай вичив назни дамах, кьуд пад язавай гуьзел яйлах, ацӀурзавай кварни чанах, Ялцугърин ЗуькӀуьд булах. Гатузни кваз мурк хьиз къади, ийиз тахьуй яд на кьери, вун рикӀелай физвач къени, Ялцугърин ЗуькӀуьд булах. Кумарин кӀам я ваз къунши, кас амачиз хуьр я ичӀи, кьилихъ галай тарар верхи, Ялцугърин ЗуькӀуьд булах. Мус хтайтӀан хкведа эл, яргъал тадач вунез цӀегел, ахквада ваз мелни мехъер, Ялцугърин ЗуькӀуьд булах. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, Етим Эминакай, адан яратмишуникай яргъалди рахаз жеда, амма зи фикиралди ихьтин чарасузвал авач, вучиз лагьайтӀа Етим Эмин гъвечӀидазни, чӀехидазни, шаирдизни, писателдизни, рабочий инсандизни хъсандиз чизвай кас я. Чна лезги халкьдин чи арада гьахьтин кас акъатунал дамахзавайди я. Заз ихьтин эхирдай Етим Эминан 185 йис тамам хьун квез виридаз мубарак ийиз кӀанзава. Квехъ шадвилер, кӀвалера хъсан мярекатар хьурай. За умудзава хьи, Етим Эминан юбилейдиз талукь тир мярекатар райондин библиотекайра, школайра, аялрин бахчайра кьиле тухуда. Гьа иналди чна передачани гана куьтягьзава. Квез чухсагъул.